जय डुग्गर दोस्तो, मैं डॉक्टर नरसिंह दास। मैं बतौर Assistant Professor Government Degree College सांबा च पढ़ा करना। मेरे इस वीडियो दा विशे ऐ विराम चिʼन्न भाग 2। विराम चिʼन्न भाग 2 मैं इस करी गला करना की जे किश विराम चिʼन्नें दी गल्ल मैं अपने पैह्ली वीडियो विराम चिʼन्न भाग 1 च गलाई चुके दा। ते इस वीडियो च मैं उʼनें विराम चिʼन्नें दी गल्ल करङ जेह्ड़े विराम चिʼन्न मैं पैह्ले विराम चिʼन्न भाग 1 च मैं गल्ल नेईं कराई सकेआ। मैं पिछली वीडियो विराम चिʼन्न भाग 1 च मैं उद्धरण चिʼन्न पर गल्ल कीती ही और उस वीडियो च मैं केरे उद्धरण चिʼन्न पर गल्ल करी चुके दा। मैं इक बारी दोबारा एह्दे पर गल्ल करङ। उद्धरण चिʼन्न, जिसगी अंग्रेजी च इन्वर्टेड कॉमाज गलाया जंदा ऐ, इसदा प्रयोग केरा ते दोहरा दोनें चाल्लियें दा होंदा ऐ। सभनें शा पैह्लें मैं गल्ल करङ केरे उद्धरण चिʼन्न दे प्रयोग दी। जेकर उद्धरण दे अंदर कोई उद्धरण देना होऐ तां केरे उद्धरण चिʼन्न दा प्रयोग होंदा ऐ। जिʼयां जिसलै सारियां गल्लां बंद होइयां तां उʼन्न गलाया, "मैं तां उसी पैह्लें गै आखी दित्ते दा हा जे रोशन ने एह् कदें नेईं आखेआ जे सोनू धोखेबाज ऐ।" ख, जिसलै कुसै ग्रंथ जां शब्द आदि अल्ल ध्यान दोआना होऐ तां बी केरे उद्धरण चिʼन्न दा प्रयोग होंदा ऐ। जिʼयां दिक्खो, "मैं माफी मंगां, ओह् बी उस पापी शा जिʼनें कदें कोई चंगा कम्म नेईं कीता।" दोहरे उद्धरण चिʼन्न दा प्रयोग। डोगरी च दोहरे उद्धरण चिʼन्न दा प्रयोग जिʼनें स्थिति च होंदा ऐ, ओह् ऐ, पैह्ली स्थिति ऐ, जिसलै कुसै माह्नू द्वारा गलाई गेदी गल्ला गी हूबहू लिखना होऐ तां दोहरे उद्धरण चिʼन्न दा प्रयोग होंदा ऐ। जिʼयां तुस दिक्खो, जज ने पुच्छेआ, "क्या तूं चोरी कीती ऐ?" मुजरम ने गलाया, "हजूर, नेईं, मैं नेईं कीती।" तो उदाहरण दिक्खो, जेकर कुसै कताब जां लिखत समग्री थमां कोई उद्धरण देना होऐ तां दोहरे उद्धरण दा प्रयोग कीता जंदा ऐ। जिʼयां, "पंज-सत्त नारियां यशोदा जय पुकारियां, नेईं पंध पैन दिंदा ऐ।" माया दास द्वारा लिखित इक कविता दे किश बोल हे। नंबर 13, लोप निर्देशक चिʼन्न। अंग्रेजी च इसगी साइन ऑफ एलिशन गलाया जंदा ऐ। इसदा प्रयोग त्रʼऊं बिंदुएं दे रूपै च होंदा ऐ, पर लोड़ मताबक मते बिंदुएं दा प्रयोग बी कुतै-कुतै लभदा ऐ। इसदा प्रयोग इस चाल्ली दे थाह्रें पर कीता जंदा ऐ। नंबर क दिक्खो, जेकर कोई ऐसा वाक्य सूचित करना होऐ जेह्दे च कोई रुकावट पवा करदी होऐ जां जेह्ड़ा अधूरा रेही गेदा होऐ, तां इस विराम चिʼन्न दा प्रयोग होंदा ऐ। जिʼयां दिक्खो, "हां, मिगी चेता आया, ओह् अज्ज कालेज नेईं हा आए दा।" ख दिक्खो, गीत जां कविता दे मुखड़े गी बार-बार लिखने दी बजाए बी इस चिʼन्न दा प्रयोग कीता जंदा ऐ। जिʼयां दिक्खो, "नित गीत हिरखै दे गान्ने आं अस लोक डोगरे, मस्ती बिच भाखां लान्ने आं अस लोक डोगरे, साढ़ा झूठा कन्नै बैर रेहा, इक किश्ती पर गै पैर रेहा, सभनें गी पार लंघान्ने आं अस डैश डैश डैश", मतलब अस लोक डोगरे। संखेप चिʼन्न। अंग्रेजी च इसगी डॉट ते हिंदी च लाघव चिʼन्न दे नांऽ कन्नै जानेआ जंदा ऐ। जिसलै कुसै शब्द गी संखेप च लिखना होऐ तां इस शब्दै गी संखेप च लिखियै, मतलब शब्द दा किश हिस्सा लिखियै ओह्दे अग्गें बिंदु लाया जंदा ऐ। जिʼयां प्रोफेसर गी लिखने आस्तै प्रो ते एह् निक्का बिंदु लाया जंदा ऐ। डाक्टर गी लिखने आस्तै डा लिखियै उसदे बाद बिंदु लाया जंदा ऐ। पंडित गी लिखने आस्तै प पाइयै अग्गें डाट लाया जंदा ऐ। नंबर 15, बरोबर चिʼन्न। अंग्रेजी च इसगी इज़ इक्वल टू गलाया जंदा ऐ। दʼऊं शब्दें दी समानता दस्सने आस्तै इस चिʼन्न दा प्रयोग कीता जंदा ऐ। जिʼयां जागत बराबर ऐ मुड़ा, असुर बराबर ऐ राक्षस, अंबर बराबर ऐ आसमान। नंबर 16, उप्पर कामा। इसदा प्रयोग बी अंग्रेजी दे एपोस्ट्रोफी कामा आंगर शब्दै दे मझाटै गै कीता जंदा ऐ। डोगरी च इसदा प्रयोग शिरोरेखा दे बिच्च कीता जंदा ऐ। डोगरी इक सुर प्रधान भाशा ऐ, इस आस्तै नेही भाशा बी लिखने आस्तै बड़ी औख औंदी ऐ। डोगरी इसदा प्रयोग चढ़दे सुर आस्तै कीता जंदा ऐ, जिʼयां कुʼन, बʼर। पर केईं बारी डोगरी लखारी अज्ञानता कारण ते किश पंजाबी दे लेखन प्रणाली कारण शब्दें गी संखेप च लिखने आस्तै इसदा प्रयोग करा करदे न, जिʼयां जा करदा, जाʼरदा, खा करदा, खाʼरदा, दौड़ा करदा, दौड़ाʼरदा। इस चाल्ली डोगरी शब्दें गी संखेप च लिखना गलत ऐ, की जे इस चाल्ली शब्दें दा उच्चारण सुर आह्ला होई जंदा ऐ। नतीजा, अर्थ नश्ट जां बदलोई जंदा ऐ। दूई गल्ल, इक गै चिʼन्न दा प्रयोग मते अर्थें च नेईं करना चाहिदा। इक उजदी भाशा आस्तै एह् भलेआं उचित नेईं ऐ। टिप्पणी चिʼन्न, अंग्रेजी च इसगी फुटनोट गलाया जंदा ऐ। इसदा प्रयोग उसलै होंदा ऐ जिसलै कुसै वाक्य जां शब्दै दी टिप्पणी देनी होऐ, जिʼयां "मैं जानां दिल जानै, दुनिया केह् जानै, पीड़ जख्म पराने दुनिया केह् जानै।" एह् बिशन सिंह दर्दी द्वारा लिखी दी कविता ऐ, जेह्ड़ी शिराज़ा अंक 147 च छपी दी ऐ। आखर च मैं एह् गलाना मनासब समझना जे भाशा च लिपि दी बड़ी म्हत्ता होंदी ऐ। विराम चिʼन्नें दी म्हत्ता बी भाशा च लिपि शा घट्ट नेईं होंदी, की जे इंʼदे प्रयोग बगैर दुनिया दी कोई बी लिपि अपने मकसद च कामयाब नेईं होई सकदी। धन्नवाद।